As una de si ya na rayt insay PMB. Dɛn se wan motoka na in go bang wan tank klosa to NPA na PMB. As una de si, everywhere is fire right now, right inside PMB, Wellington.